Nɛr yɛ kɛ mal kɛ nhiam. Ɛn walɛ ti nɛy kɛ jal mi ci nɛy nööŋ kä studio da min te rɛy rɛɛk kä Finfini. Kɛn jal ɛn ti nɛy kɛɛl tekɛ studio ɛ ŋi̱i̱c kä Gambel University kä gɔrɛ degree ɛn diɔt diɛn tämɛni kä Finfini University ɛn gua̱a̱th ɛmɛni. Ɛn jɛn jal ti nɛy kɛɛl ciötdɛ ɛ ŋi̱i̱c Baŋ Col. Ŋi̱i̱c Baŋ, ber kɛ mal. Gɔaa, la jɛ ta̱t. Gɔaa, ɛn program ɛ bi nɛ ruac kɛ kui̱dɛ kɔnɛ ŋi̱i̱c Baŋ Col ɛn walɛ ɛ program ɛn ci Ethiopia kap nhial kɛ kui̱ thok bar dɛɛr kä ɣöö dee Ethiopia dee wath jek kä bar dɛɛr kä ɣöö Ethiopia wec kɛl mi wal kä nɛy tëë te kä bar dɛɛr mëëdan ŋäc kɔnɛ kɛ kɔr runi ti jɛn diɔk ɛ wä nhiam tëë ci wä ɛ wec kɛl mi te kä bar dɛɛr. Mi tër kä ruec ɛn ruac kɛ bar in dɛɛr. Kä kɔr kä mëë ci Eritrea rɔ bi ŋuɔk jɔr, ci Ethiopia cɛ ben thil kä bar in dɛɛr. Ɛn täämɛ kɛ Ethiopia wec kɛl tuŋ cuëc Africa guamɛ kiɛ kui̱ cuëc Africa, mi tekɛ nɔmbɔr nɛn ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ mi go̱o̱r ɛn ɣöö dee tekɛ wath kä bar in dɛɛr. Ɛn program mi ci nɔmɔni thiɛ yɛ guic kɛ kɔ bia te kɛɛl kɛ nɛy amäni thuɔ̱kdɛ. Ŋi̱i̱c Baŋ, ce̱tkɛ jɛn mi wä kɔn kä program ɛn, Ethiopia ŋi̱i̱c kɔn ɛ wec kɛl kä bar in dɛɛr kɔr run tëë ci wä, kɔr run ti jɛn diɔ̱k tëë wi̱c tëë ci wä. Ɛ ŋot Ethiopia kɛɛl ɛ kɛn Eritrea rɔ ni ŋuɔk raar. Ci Ethiopia mëë ci Eritrea rɔ ben ŋuɔk raar, ci Ethiopia ben thil wath kä bar in dɛɛr kɛ duɔ̱ɔ̱m ca luɔt ɛ ŋäc ɛ ji̱ wec. Kä mi la kap kɛ nhial mëëdan kɛ kumɛ mëë ca kulɛ gɛɛr, kum gɛɛr kä mi kulɛ te ruec ɛ tämɛn mɔn. Ci kumɛ Ethiopia tämɛ cɛ ben kam nhial kä ɣöö kɔn go̱o̱r kɔn bar in dɛɛr cɛr kɛ ram mi ca gak rɛc mi thil duɔ̱ɔ̱p mi dee yiëë kɛ jɛ kɛn ɣöö ci dee cieŋ a ci mäth kɛ pi̱w. Ɛn thiec ɛ ca kam nhial kumɛ Ethiopia ca ben nhɔk nɛy diaal tämɛ ni mi ku kɔn ben thi̱n. Ci ri kɛn yɛn ɛ ti dɔ̱ŋ la gɔ̱a̱r, ɛŋu mi dɔ̱ŋ go̱r Ethiopia lɔ̱ŋ kä ɣöö dee tekɛ thok wath kä bar in dɛɛr? Ci lɔcdä tɛɛth luac kɛ ɣöö ci ɣä thiec ɣöö dee carä dee ben mat yɛ. Ɛ puc ɛn Ethiopia ŋäc kɔnɛ kä wi̱i̱ Africa ti ŋuan kiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti ŋuan. Wec kɛl kä wi̱i̱ tin kɔn tin te gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ thilɛ kɛ wath kiɛ yiër mi dɔ̱ŋ dee kuakiɛn dee kɛ ben kɛ jɛ. Nyɔk kɛn Ethiopia ŋäc kɔnɛ nyɔk jɛn wec mi luni kɛn ji̱kɛ ci nambärin cɛ rɔɔd rɛp. Lanyɛ wi̱i̱ ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ population in dan in dɔ̱ŋ te rɛydɛ. Ti ŋuan kɛn ci nyin development kä kiɛ nyin cuɔp lɛ wec la ka go̱o̱rɛ. Based on nɛy tin kɔn tin dɔ̱ŋ dee tɔ̱ dee service ni tɔ̱ kulɛ wä use. Nɔnɔ yɔ cɛ ɣöö mi ci pek dun yɛn na cɛ rɔɔd rɛp lɛ ten ba go̱r bɔ lɛ kɛn rɔ kiɛn rɛp. Nɔnɔ so kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ nyin ŋäc kɔnɛ nyɔk kɛ time tämɛ kä ci Ethiopia cɛ wä kä level kä ɣöö ɛlɔ̱ŋ cɛ nyin development cɛ kɛ prioritize ɛlɔ̱ŋ. Kä ɣöö lɛt ɛ thi̱n but kɛn tɔ̱tɔ̱ cakɛ di achieve ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱c kä ɣöö i̱ kɛ dup tin kɔn tin dup raar tin jäl kɛ thɔrbiɛɛlɛ. Mi ti na kɛ thok wath dee kɔn luäk dee kuak tin ci dee ben kɛ dup kiɛ kɛ riɛth nhialɛ. Dup thɔrbiɛɛlɛ kiɛ kɛ dup riɛth nhialɛ. Diɛ kɛ jek thiak mi ti thok wath mɔ ca jɛ jek. So kɛ kui̱c ɛmɔ gɔaa lɔ̱ŋ kä dee wecdan dee tekɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ dee nyinkɛ tin lätɛ rɛy wecdɛ kä dee wi̱i̱ Africa ti kɔ̱kiɛn bä dee kɛ luäk dee kɛ kulɛ luäŋ kɛ län. Gɔaa, mɔ kɔn thiec dɔ̱ŋ ce̱tkɛ Ethiopia wec kɛl mi dɔ̱ŋ tekɛ wath kɛ jɛn gua̱th ëë ci wä, ɛŋu jak kä ɣöö bɛ ben thil wath ɔni kɛ kɔr gua̱th ëë ci ben tuɔɔk kɛ kum special kɛ kum ëë ci wä? Ya, gɔaa, ɛn wecdan ni wal ci wec kɛl kä wi̱i̱ tin thil wath kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kiɛ kä Africa. Tëë kä wi̱i̱ tin kɔn tin dɔ̱ŋ thil riɛk dup kɛ yiëër. Nɔnɔ kɛ ɣöö ti kɔn kɛ puɔ̱n in ni kɛ ta̱a̱ mëëdan mëë ti kɔn kɛɛl kɛ Eritrea. Nɔnɔ, Eritrea mi a part kä Ethiopia. So ti kɔn kä access kɛ jɛ, thilɛ kɔn riɛk ŋa̱t kä ni. Then kɛ gua̱a̱th almost kɛ run ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, ci Eritrea cɛ te kä ɣöö da cuɔ̱ŋ la wec kä ruaadɛ. Da bɛ raar kä Ethiopia da cuɔ̱ŋ. Nɔnɔ, cɛ go̱r kɛ guam bɛr. Then kɛ kɔrɛ, cɛ ben jɔɔc kä ɣöö ci Ethiopia, ci kumɛ mëëdan ni dɔ̱ŋ ci ben ni wal kɛ time der giɛ dan. Kanɛ jɛ luäŋ kɛ jek. But mëë ci kumɛ der mëë cɛ ben jiɛn, ci kumɛ mëëdan ni mi kual pay gɛrɛ, kumɛ mi kual ruacɛ kuäär ni Doctor Abiy, mëë cɛ ben, then ci kɛn independence diɛn ci kɛn ben jek. Cɛ jɔɔc ti ca wec mi ci wec cuɔ̱ŋ kärɔadɛ. So kɛ gua̱a̱th ɛmɔ, ri lar kɛ time mɛn jak wecdan kä dɔ̱ŋ, bɛ jiɛn kä cɛ bɛ te thuwath guɔmɔ. Wan ɛn kumɛ mëëdan ɛ dɔ̱ŋ ci ben, tëëkɛ ni ti lun ɣöö la ti kucɛ support kɛ time mëëdan ɛ dɔ̱ŋ bɛ kulɛ ben wi̱c kɛ jɛ. Ciɛ Eritrea, cikɛ rɔ mat kɛɛl kiɛ cikɛ support ci kɛn a ka̱m jɛ. Mëë cɛ ben jɔɔc ɣöö ci wec cɛ ben pinydɛ, then kɛn ɛ la go̱r ɣöö lo̱ŋ i̱ da Ethiopia da te, da still da te kä access kɛ wath ɛn dɛɛr ɛmɔ. Cɛ gui̱ny ni contribution ni dan ci wec mi cɛ la̱t. Nɔnɔ, kä ɣöö i̱ bɛ wec mɛ bɛ ben jek. Duundɛ kɛ jɛn time mɔ, mi la mistake ɛlɔ̱ŋ, da kui̱c kä ɣöö ɛn wec kɛn ni ruecdɛ. Ci wec mi niw mi kulɛ wä jiäkni jɛ. Mi dee guic ci dɔ̱ŋ, tëëkɛ mi ci Eritrea jɛ luäŋ, jɛ luäk kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn kumɛ mëëdan. Cian dee guic ji̱ dee duer da̱a̱ te ɛn wanɛ mi. Kɛ kɔrɛ bä mɛn dɔ̱diɛn dee ben a ɣöö, ca kɛl mi di̱i̱t ca jɛ la̱t. Wec ɛ ɣöö ba ŋic ti wec inan in kulɛ jiɛn thi̱n. Tëëkɛ rööl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä bɛ lar ɣöö, ku cuɔ̱ŋ kärɔadu. Ɛn kɛl ɛmɔ, ɛ kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä ŋäc kɔn ɣöö kɛn ji̱ Eritrea kɛ ci mandan. Ɛnɔnɔ, kä wec ɛ kɛl ni wal mëë kɛ kɔn ji̱ Ethiopia. Mëë ci kɛn tha̱a̱m cɛ rɛn ɛmɔ, mëë ci kɛn a go̱r, ci kumɛ cɛ guic bä. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee a ko̱r bä, dɔ̱ŋ dee a ni kap cuɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Ɛn ɣöö ca lar ɣöö ba ji̱ ŋic bi cuɔ̱ŋ kärɔadu, nɛmɔ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛnɛ. Mi luni ɣöö, ci mɛn dɔ̱diɛn, duerɛ dɔ̱diɛn, cɛ dee ben a ɣöö, dee wec in kulɛ di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ, ciɛ Ethiopia ɛn ci duɔth. Di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ, then Eritrea ci kulɛ wä cuɔ̱ŋ kärɔadɛ. Ɛnɔnɔ. Dee go̱r kä ɣöö tëëkɛ policy ni bä ti cɛ gɛr. Ɛn ɣöö ŋäc Ethiopia kɛn Eritrea kɛn ni ka̱c raar. Ɛ ɣöö tëëkɛ access kɛ wath ɛmɔ. Tëëkɛ plan nikɛ. Nɔnɔ kɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö bi wec ɛmɛ bɛ wä cuɔ̱ŋ kärɔadɛ in the future. So plan nikɛ, ti kɔn dee ka achieve mit ŋotdɛ tëëkɛ jekɛ thok wath ɛmɔ kɛn ɛ jiɛn thi̱n. Ɛnɔnɔ. Cɛ guɔ̱m mi ɛ ɣöö ci wecdan cɛ ben jiɛn, dee guic jɛn duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ, bäkɛ ɣöö bi wecdan bɛ ben jiɛn thok wath. A maar nɛn da̱ŋ rɛw ɛ ti kumɛ mëë ci ben wi̱c kɛnɛ ji̱ Eritrea. Gɔaa ce̱tkɛ wecdan täämɛ ni Ethiopia ɛn thiec ɛ ku thiec mi cɛ wath jek, kä jɛn bar in dɛɛr. Ɛŋu ni ti dee luäk na ɛn jekdan kɛ wath mi ci kɔn ku jek, ɛŋu dee luäk wecdan ɛmɔ ce̱tkɛ kui̱c ɛ wä kä economic, kɛ politic, kɛ social kiɛ cieŋ? Ɛlɔ̱ŋ ɛn, ce̱tkɛ mɛn bi ca ɣɔn kɛ lat ɛmɛth, ɛ ɣöö kɛn nyin cuɔp ni ciɛŋ. Ɛn ɣöö bikɛ, bia kɛ lat. Tëëkɛ gua̱th ti bä ŋuak bä kɛn thi̱n. Bia kɛ kɔk, bia kɛ kulɛ nööŋ rɛy wecdun. Wan, dee kɛ ni ben kɛ dup thor biɛli, tɔ̱tɔ̱, nyɔk dee kɛ ni ben kɛ riɛth nhiali. But wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, di̱t ni mɛn bäkɛ ji̱ yiër. Di̱t ni mɛn bäkɛ ji̱ yiër. Ethiopia ɛn ɣöö, derɛ nyiŋ cuɔp tin lätdɛ, derɛ kɛ luäŋ kɛ län. So ti ɣöö mi ci wath cɛ jɛ jek. Ɛn thiec ci Ethiopia thiec kɛ ɛn tämɛ kɛ time tämɛ kä ɣöö dee wath, ti wath dee jɛ nyɔk kɛ jek. Guɛ jɛ, ci thiec mi jiɛk, thiec mi gɔaa. Kɛ ɣöö cɛ lat ni ɣöö yɛn i̱ den kɔn tin tekɛ ti wath guɔ mi, bia jɛ palä bɛ jɛ naŋ, but lat ni ɣöö a ta̱a̱ kɛ gua̱a̱th mi bi nyiŋ kä bi kɛn a bäkɛ jɛ. So in kui̱c ɛmɔ mi cɛ tuɔɔk, ci min cɛ lar mi nan ɣöö ɛn number nɛɛni tin tekɛ Ethiopia guɔmɛ, cikɛ ŋuan. Nearly tɛm dɔŋ dee kɔn lar i̱ wä kä million ti kuɔr wi̱cdɛ jiɛn da̱rɛ wi̱cdɛ wi̱c, ni ca kɛ cop. Kä current, ta̱a̱n ca population dan ca project kɛ jɛ kɛ 5 years, 10 years, 15 years, ta dɔŋ bi ben tɔ, ɛn number an ɛmɛ bɛ rɛm rɔɔdɛ. Ɛnɔnɔ. So mi luni ɣöö kɛn tɛn go̱o̱rkɛ ɣöö dee lät kä naath, ciɛ dup tɛn dee la̱t, infrastructure diaal. Nyin duëli wal, duëli gɔri, bi go̱o̱riɛn bɛ rem rɔɔdɛ. Wi̱i̱dhin ɣöö rep rɔɔdɛ mɔ, then mi ci wath mi cɛ ben, dee kɔn luäk kɛ jɛ. Dee economy wecdan. Nyɔk kɛn nyin agriculture sector tɔ, dee kɔn a productive. Tëë ti ŋuan kɛn loŋ, dee kɔn kɛ luaŋ kɛ lɛnä. Kɛ ɣöö ti diaal cäŋ ɛn tɛ mi ci duŋ Iran kɛnɛ America cɛ te thi̱nɛ, ni ci kɔn tekɛ jath. So ɛn tɛ ca riɛŋ di̱i̱t loŋ. So tɛ tɔɔk ɛn diaal mi thilɛ jɛ, ci mi thilɛ jɛ ni kɔn wiaa use ni ɣöö bi kɔn wä jek through Djibouti. Kua, ɛnɔnɔ. Wath in dee jur. Kua la jur. So ɛn ɣöö nɔ economically dee kɔn sɛp kä ɣöö kɛn tɛn jur kɛ wath cikɛ ti tɔt, kɛ yio̱w ti ŋuan, US dollar. Ɛnɔnɔ. Tɛn la spend a year kä ɣöö bi kuak kɔn ni bikɛ ben. Tɔtɔ kɛ ti dee wä kä development. Ti lon ɣöö dee economically, dee economy wecdan, dee jɛ rialikä. Ɛ nyɔk dee jekdan kɛ kuak bä wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn. Cɛ dee pa̱a̱r ɛn dee kɛnɛ jekɛ jek kɔn ɛ jɛ mɔ mi ci kɔn tekɛ riɛl lan ti wathdan. Dee kuak kɔn dee kɛ jal anytime go̱o̱r kɔn kɛ jɛ mɔ. So dee development dee nöŋ kä Ethiopia nyɔk. Nyɔk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ɛn ti wath, tëëkɛ ruec mi ruac kɛ jɛ. Wi̱i̱ tin kɔn tin ku ciɛ. Kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn dɔ̱diɛn. So kɛ kui̱c ɛmɔ dee kɔn membership, kɛ membership dan ci kɔn lose. Mëë ci kɔn wath mɔ ci kɔn lɛ. So politically dee kɔn rom kɛ wi̱i̱ kɔ̱kiɛn, dee kɔn member gua̱thni kä organization ni tin ruec bar in dɛr thɔŋ mi. So nɛ mɔ politically dee kɔn rialikä in dee wec. Ɛ nyɔk, kɛ kui̱c kä ɛn population nan ci ɛmɛn ca lar mi nan ɛ wec number an di̱i̱dɛ. Tëëkɛ nɛy kɔ̱kiɛn ti ŋuan kä ji̱ Africa ti ŋuan. Dee kɔn lar ciɛ nɛy tin da̱a̱k wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn ti ka rɛy wecdan. So nɛ mɔ dee kɔn life diɛn bä dee kɔn a jak ɣöö dee kɔn a rialikä. Mi ci kɔn tekɛ access kɛ ŋa̱t nɔmɔ. Ciɛn tɛ ɛn Ethiopia, kɛ wec kɛl kä wi̱i̱ tɛn ku nɛy ti ŋuan ti da̱a̱k. Da̱a̱k ti ŋuan ti nyuurä, ti bäkɛ Congo, ti bäkɛ South Sudan, ti bäkɛ Sudan, ti bäkɛ Somalia, Eritrea puɔ̱nynɛ. So kɛn tɛ tɔ ɛn kum rol buny, ki rol Ethiopia, tëëkɛ contribution mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mi lätdɛ kä ɣöö bɛ life nɛnɛ ti tɔ, bɛ jɛ gɛr. Kɛnɛ life nɛnɛ kɛ tɛn lon ɣöö ti wi̱c in guɔmɛ. Ɛ nyɔk ɛn ɣöö ɛ jɛn wec in ti kɔm ruec kä Africa ti thi̱n, ti Africa Union ti guɔmɛ, nɛ muɔ̱ɔ̱p ɛlɔ̱ŋ, gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö mi cɛ tekɛ access kɛ thok wath ɛmɔ, tëë ti ŋuan alo̱ŋ ti bik, ti bɛ luäŋ, kɛ lät kärɔ̱, kä nɛɛkɛ kɛnɛ nɛy tin kɔn tin bä kä Africa dɔ̱diɛn. So dee guic ci. Ce̱tkɛ jɛn ɛmɔnɛ ruɔ̱ny mi gɔaa pa̱ny, Ethiopia ikɔn ŋa̱c ku cuëc Africa kɛ li̱w mëëdan amäni täämɛni ko̱ri tin tuɔɔk. Cɛ pay tuɔɔk kä ɣöö bɛ diecdɛ bɛ jäk kä wi̱i̱ tin te riɛk thi̱n ku cuëc Africa wäni kä wi̱i̱ tin kɔ̱ŋ kä ɣöö ba nɛy ti ba kɔ luäk. Mi lar kɔn Somalia cɛ te ji̱ rikä kɛ kɔr gua̱th mi bɛɛr. Kɛn ɣöö dee kuäär mi dee ben nyuurɛ dee wut ɛ ruacɛ täämɛ dee kula kuäärɛ dee lar tëëkɛ kumɛ ɛ tet Ethiopia. Kɛ Ethiopia diec in jäkä Somalia diec in ci ria̱r thi̱n ɛ diec mi ca kuɛn. Kä ŋu go̱o̱r ɣöö däman ɛmɛni a cieŋ kɛ mal. Diec Ethiopia nyieeny jɛn kɛn ji̱ duaar tëë nyieeny kɛ kumɛ Somalia. Ɛn mi ca kumɛ, ɛn mi ca kumɛ Somalia a ben yiath pinyä. Kɛ ruɔ̱n 2000. Ɛ kup ben kui̱c ɛmɛni. Ɛ nyɔk, kä Rwanda, lia̱a̱ tuɔɔk kɛ 1994 mëë nakä na cuɛ dee nyɔk jäkni kɛ ɣöö wanɛ ti wa gaŋ. Näkɛ tuɔɔk mëëdan, ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw dee kɛl. Amɔni gua̱a̱th mɔni kä Sudan, Darfur. Cuɛ Ethiopia cuɛ dee nyɔk jäk nyɔk kɛ ɣöö wa gua̱a̱th mi gaŋ. Kɛ gua̱a̱th thia̱k min ci ko̱r bin tuɔɔk mëë ci South Sudan rɔ nyɔk bin ŋuɔ̱k nyɔk ci ko̱r bin tuɔɔk nyɔk kä South Sudan. Rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Juba kɛ ko̱r in nakä nɛy ti ŋuan kɛ jɛn ruɔ̱n 2013 nyɔk. Ci Ethiopia dee nyɔk jäk ni nyɔk, cɛ nyɔk jäk kä South Sudan nyɔk kɛ wak ji̱ wec a ti wak kɛ gaŋ. Mi lar kɔn kɛn wi̱i̱ ti nyɔk ji̱kiɛn diaal kakä Ethiopia bä nyɔk nyuurä kɛ. Mi luɔ̱n ɣöö Ethiopia lɛt ɛn lat mi gɔaa kɛ ɣöö dee däman ɛn thieek kɛn mal ɛn tekɛ jɛ dee naŋ guɔ̱ɔ̱m i̱. Ɛŋu dee kɛn kulɛ nyier rɔ täämɛ kɛn wi̱i̱diɛn te thok wath täämɛ ni kä ɣöö i̱ ci Ethiopia i̱ cɛ wath dee jɛ kɛ ɣöö cu kulɛ wä man rɔ̱diɛn. Kä jɛn a Somalia mi thɛl Ethiopia thɛl ɛ jɛ bä. Kä jɛn a wi̱c kɛl mi tekɛ wath kä ba̱r in dɛɛt ɛlɔ̱ŋ. Kä mëë Ethiopia liŋ rɔ ɛn Somalian cuɛ ka̱c nhial kɛ nhiam. Cuɛ lo̱k. Kä dee cu lar jɛ kɛ ɣöö ji̱n dämaat ciɛ nhök kɛ ɣöö kɔn kuäär in kual jakä ɣöö ba kuäär, jɛn kuäär te ruec ɛ tääk kä kɛ. Kɛ ɣöö mëë ku Ethiopia lan di̱i̱t la̱t. Ɛŋu kɛn ɛ ku lar ɣöö biɛ ben moc ɛ wath kuɔm. Kä tiɛɛl ŋukä mi lo̱k kɛn ɛ kɛ Ethiopia. Kä lät Ethiopia ni mi gɔaa kɛ kui̱diɛn, ci Ethiopia ben mi jiäk. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛn diɛ guic kɛn wi̱i̱ ti ŋuan, ciɛ jɛn Somali ɛlɔ̱ŋ. Guecä jɛ ci dee mɛn dee lo̱k. Daa influence mi ba gua̱thni tɛn kɔ̱kiɛn kä wi̱i̱ tɛ kɔ̱kiɛn. Ciɛn guecä Egypt ɛlɔ̱ŋ. Guecä ciɛ kɛ ji̱ Israel bä nyɔk. Kä mɛn guecä ɛlɔ̱ŋ cä dia̱a̱ ɣöö tëëkɛ mi ci kɛn nɛn. Kiɛ mi dee wä jiɛkä kɛ. Inɔnɔ. Duɔ̱ɔ̱p ɛnan in ci Ethiopia cɛ jɛ go̱r kɛ jɛ ɣöö dee tekɛ thok wath. Wan, mi latdɛ ni ɣöö bä wath jek bi country mɛ bɛ jiɛn. Kiɛ bi wec ɛmɔ bɛ jiɛn guɔmɔ. Dee guic ti ɣöö cäŋ nyier kɛn. Dɔ̱ŋ dee kɛn nyier kɛ cuɔ̱ŋ. Duŋ da̱wä ci jɛn ɛn go̱r wec Ethiopia. Ni ciaŋ ɛn Ethiopia contribution ni kä wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn kä ɣöö bik a stable. La mal a wee, la jɛn mal a dɔm nan. Kɛ nhiam kä bɛ la wi̱i̱ wee Africa gua̱th ɛmɔ. Yeah. So, di nɛn kɛn kul la mi nan kä Somali, kä Rwanda, tekɛ time ni ti luni ɣöö ni ti kɔn tin bi riɛk jek ɛlɔ̱ŋ, ni ti ŋuan ti bi riɛk jek ɛlɔ̱ŋ, bi ka ji̱ dec Ethiopia ɛn ci wä thɔŋ mi, then ni ti kɔn tin kuɔl wä luäk. A tuɔk ni mɔ kä wi̱i̱ ti ŋuan. So ni mɔ ɛn commitment ni mɔ ras go̱o̱r ɛ ŋa̱t ɛ kä kui̱ kä ɣöö i̱ go̱o̱r ɛ jɛ kɛn wi̱i̱ tin kɔn tin thieek kɛn dee kɛ tekɛ mal. Kä dee ciaŋ cuɔp dee te kɛɛl kɛ ko̱o̱n nhɔk kɛ. Ɛn ɣöö ɛ symbol kä Africa independent, la jakä kä ɣöö bɛ risk ti ŋuan bɛ kɛ ka̱n kɛ ɣöö bɛ wi̱i̱ tɛ kɔ̱kiɛn tin thieek kɛn bɛ kɛ rialikä. So kä guecdä, wi̱i̱ ti, thilɛ mi guecä ɛlɔ̱ŋ ɣöö diaal cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö dee kɛn a nyier dee Ethiopia dee thok waath dee jɛ jek mi bɛ economy dee bɛ jɛ wä gɛr kɛ jɛ. Mi ŋi̱c kɛn ɣöö i̱ lat ɛn dan lätdɛ kä kɛ, i̱ ɛ lat mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Mɛn i̱ ci tɛmɛ kɛn Ethiopia kɛn ɛ ka jɔk kä kɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛ ɣöö misunderstanding la tuɔɔk. Ɛnɔnɔ. Dee guic i̱ ti ɣöö daa misunderstanding. Mi guic kɛn ɛ ti ɣöö tëëkɛ dominance mi bä kɛ Ethiopia kä ɣöö mi cɛ thok waath cɛ wä jek, bɛ wä control, bɛ wä ɣöön, bɛ wi̱i̱dɛ kɔkiɛn, bɛ kɛ wä gɛy thi̱n. Thil duɔ̱ɔ̱p mi dee Ethiopia dee wä lat kɛ. Ɛ nyɔk mi ɛ jɛn ni nɔnɔ bä, dɔ̱ŋ ci Ethiopia cɛ dee la naŋ kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ cɛ naŋ kɛ jɛ mɔ. Ciɛn dee thiec ɛ jɛn ni kɛ mat. Ɛnɔnɔ. Nɔmɔ guɛcɛ, dee kɛn Ethiopia dee kɛn a ŋɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö Ethiopia go̱o̱r ni ɣöö bɛ rɔɔdɛ gɛr, ɛn gɛr ɛmɛn gɛr rɔɔ kɛ jɛ. A jɛn wee loc kä kɛ mɔ nyɔk bä. Kɛ ɣöö cäŋ kɛn nɛy tin kɔn tin kulɛ la dec in kua la naŋ kä kɛ. Kɛn ɛ kuak tin kɔn tin dɔ̱ŋ jiɛn bä kä Ethiopia in guɔ tin kua export bä kä wi̱i̱ tɛ thieekä kɔn ti. Te no̱o̱ŋ kɛn gɛrɛ mi di̱i̱t lo̱ŋ bä kä kɛ. Mi ci economy dan cɛ rɔ rep directly, rep ɛ ŋa̱rä diɛn. Rep ɛ economy diɛn. Kɛ Ethiopia kɛn ɛ lar bä kan jɛ ɛn wath ɛ lo̱o̱ moc ɛ ni ɛ kɛ wath baŋ. Kɛ ɣöö ŋɛth ɛ jɛ ɣöö mi ci mi moc yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r tɛmɛ ni dee tekɛ mi dee ka̱mi. Cɛ lar lo ram bia moc kɛ wathɔni bɛ moc kɛ pek mi cop jɛn diɔ̱k kɛ airline dɛ kɛnɛ karabɛ dɛ guɔ̱mɔ kɛ kek yiër Abay a pay thuɔ̱k ɛ tathɛni. Mi luni ɣän amɔ diɛw jɛ mi gɔaa kɔn, mi lar kɔn airline Ethiopia. Ɛni jɛ la mi nhiam ɔ ka Africa. Kek yiër Abay pay tɛth pay thuɔ̱k Ethiopia ɛ jɛ la nhiam ka Africa bä nyɔk. A lo̱o̱ ram mi ci moc kɛ wath yɔ ca del kɔk ni mac kä Ethiopia. Diɛw jɛ dee mac mɔ dee cu naŋ baŋ. Kiɛ pek ya kamɛ mi cɛ nhɔk ni duŋ airline dee cu naŋ baŋ. Guäli duɔ̱ɔ̱r kɛ ŋun dee kula duer. So ɛn ni mi cɛn kä guecdä kɛ gua̱a̱th mi ci kɛn ɛ ɣɔn ci Ethiopia cɛ tekɛ access kɛ thok wath mɔ, bi mal kiɛ maar kam ni Ethiopia kɛnɛ kɛn wi̱i̱dɛ tɔ bɛ rem rɔɔdɛ. Guic ɛn guic kɛnɛ jɛ, kɛnɛ mɛn bi tuɔɔk kɛ thuɔ̱k ci kɛl. Ɛnɔnɔ. Guic kɛnɛ dɔ̱ŋ dee Ethiopia wä kɛ wä dee wä ni bat ci jɛn. Ethiopia go̱o̱r ni wä a jɛ kä gua̱a̱th mi luni wä ba nyiŋ kä bakɛ lat kɛ jɛ. So kɛ gua̱a̱th dee lar wä bi maar kam ni kiɛn kɛ Ethiopia bɛ wä rem rɔɔdɛ. Ɛnɔnɔ. Tëëkɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti bi Ethiopia bɛ kɛ lät kä kɛ ɣöö ca nɛmɛ bä ca jɛ lät. So mi luni ɣöö mi cɛ wä jɔɔc run, bi kɛn kul wä nɛn, bi kɛn wä nɛn ɣöö ci kɛn gui̱ny ni jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dɔ̱diɛn. Ɛnɔnɔ. Ɛn mɛn go̱o̱r Ethiopia jɛn. Mi luni ɣöö bi gua̱a̱k kɛ wecdan kä bi gua̱a̱k kɛ wi̱i̱kiɛn kɔ̱kiɛn. Time ɛn bi kɔn tekɛ access kɛ jɛ ɛn wath, bɛ jɛ lar ɣöö wi̱i̱ kɛn wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn bi lɔcdiɛn bi tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Ethiopia. Kä ɣöö bi kɛn ɛ ŋa̱c ci kɛn gul kɛm ni jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi ci jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn dan ɛn dɔ̱ŋ go̱o̱r kɛ wath kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ɛn country kɛl. Thilɛ ɛn ɣöö bɛ wä nhial. Thilɛ mi yɛrɛ kɛ wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn. Ɛnɔnɔ. Yɛ wecdan, ɛn ku lar kɛ ɣöö airport dan ni jɛn la mɛn la nhiamɔ kä Africa. Thilɛ mi yɛrɛ kä wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn, gulɛ rial ni wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn kä. Ɛnɔnɔ. So, ŋot ɛ bɔ nɔnɔ, mi ci kɔn wath mɔ ci kɔn ɛ jek, bɛ tekɛ gɛ̈r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mi bɛ dhil nööŋ. Kä kɛn wi̱i̱dɛ kɔn den dɔ̱ŋ thieekä kɔn, mi bɛ wä jɔɔc i̱ bi maar bɛ wä ben. Kä gua̱a̱th mɔ. Gɔaa ce̱tkɛ dup tin dɔ̱ŋ ci Ethiopia kɛ thiec in thiec ba wath kä bar in dɛɛr. Dup tin dɔ̱ŋ guurɛ ko Minister nhiam Doctor Abiy Ahmed. Cɛ lar i̱ cäŋ wëë kɛn kɛn kɔn jek kɛ jɛn gua̱a̱rdan ti kɔn thi̱n ni kiɛ tamdan mɛni. Duni ɣöö ci mi pek bɛ ŋot ba lɔ guɔ̱ɔ̱r ba lɔ jek gan gan kɔn bi lɔ ben. Cuɛ cɛɛt ŋun kɛ kek Abai, kek Abai mëëdan, design dɛ mëëdan tuɔɔk jɛ ni kɛ Haile Selassie. Cu kua̱r diaal teni ben guɔ̱ɔ̱r. Mëëdan cua kulɛ lo̱k kɛ ɣöö lo̱k Egypt ɔ dee kek Abai dee tɛth kɛ ŋu, kɛ ɣöö bɛ pi̱i̱ wä jɛn ba pi̱i̱ kä ŋuɔk. Kä jɛn ɔ jɛn ɛ tekɛ buɔ̱m mëëdan. Jɛn ɛ tekɛ kɛɛl kɛnɛ kɛ wa̱i̱ni. Thilɛ Ethiopia luaŋ yio̱n, thilɛ Ethiopia luaŋ engineer tin dee ŋɔak tɛth. Cuɛ rɔ cu liŋ kä ɣöö jɛn ca Ethiopia ca bi nhökdiɛn, cua Ethiopia cu pindiɛn la thuɔ̱k. Cu gua̱n di̱i̱t kiɛ kuäär rɛy tek thi̱n kɛ gua̱a̱thdan cuɛ ŋäth ɣöö ba lɔ tɛth ri̱c bi lɔ ben. Kä thuɔ̱k ɛ tɛmɛni ca lɔ tɛth cɛ ben thuɔ̱k ɛ tamdan mi dee kɔn lar ɣöö can lat mi gɔaa lat kɛ ɣöö thil ram ken rial kɛl yuɔr piny thi̱n. Ɛ jɛn mëë ku Doctor Abiy Ahmed ɛ dee lar kä ɣöö ɛn thuk wath mɛn ci mi thiec mi bi a pɛl kɛ jɛn walɛ. I̱ run i̱ muɔlkä ja̱thi̱n. Cäŋ ka̱n jɛ walɛ ri̱c bi lɔ ben a run kiɛ kum nɛ mi bɛ ŋuɔ̱t guur in jɛ nyɔk. Ko̱n ɛmɛni ci duŋ pa̱r ɛ kɛl. Ɛ duŋ wec. Nɛ mɛni ɛ duŋ wec mi bi riɛŋ ni wec. Mi ce̱tkɛ nɛ mɔni, cuɛ lat mëëdan. Ɛn täämɛni ko̱n ɛmɛni go̱r rɔ nɛy diaal mat kɛ rɔ din ci duŋ pa̱r kɛ. Ce̱tkɛ jɛn lät tin dɔ̱ŋ ca kueŋ piny tɛ tin dɔ̱ŋ dee kɔn wath jek kɛ jɛ kɛ ŋuɔ̱t wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ŋa̱n mi tëëdi te thi̱n ɔ. Mi dɔ̱ŋ kɛ ɣöö tɛl ɛ la niɛr bi ji̱ wec ɛ täämɛ bi wi̱cdiɛ lɔ piny. Yɔ bɛ lɔ te gua̱a̱k kac kɛ jɛ nhial ɛn thiec ɛmɔni. Ɛ pek min tëëdɛ. Mi dɔ̱ŋ di ji̱ wec ɛ ŋäth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛn thiec ca kap nhial kumɛ kiɛ lät te thi̱n lät ɛ kɛ ɣöö dee thuk wath jek ŋot ɛ kɛ ti gɔw ti dɔ̱ŋ bi kɛn kɛ ŋäth kɛ ɣöö kɛ bikɛ support yɛn bä bi kɛn thuk thi̱n kɛ gua̱a̱tɛ. Ya. Ɛ ɣöö ɛ puc duɔ̱ɔ̱p ɛn dan ɛn dɔ̱ŋ ci Ethiopia ciɛ gɔ̱r kä ɣöö dee gua̱a̱th kiɛ thuɔ̱k wath dee gua̱a̱th jek thi̱n. Ciɛ thiec mi guɛl kɛn ŋuɔ̱t wi̱c muɔ̱ɔ̱n tin kɔ̱kiɛn. Lar jɛn ɛ wec mi dɔ̱ŋ te gua̱a̱th mi thil access kɛ thuk yiër dee te ni kɛ kilometer ti ɣöö dee wä tekɛ access kɛ jɛn thuk yiër ɛŋi. Duŋ na ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn dɔ̱ŋ mi ɛ wec nɛɛni kɔ̱kiɛn. For example, rɛɛt ɛ wec nɛɛni kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bɛ thuk yiër ɛmɔ bɛ kul wä jek. One, ti UN tëë ni kɛ article ti kuäŋ piny, tëë kɛ convention, tëë kɛ article ti kuäŋ piny ti kuɛ dagap wä. Ɛ nyɔk ɛn number nɛɛni tin kɔn tin dɔ̱ŋ tëë guɔmɔ, ciɛ dee kɔn lar wecdan. Jɛn wec kɛl kä rɔaadɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi tekɛ population mi di̱i̱t kiɛ nɛy tin kɔn tin dɔ̱ŋ cieŋ thi̱n kɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kä tëëkɛ gua̱a̱th mi thil bar. Ni mi ɛlɔ̱ŋ jakä thiec ɛndan ci wecdan, cɛ jɛ thiec kɛ jɛ jakä ɣöö gua̱a̱. Ɛ nyɔk jakä ŋut wi̱c muɔ̱ɔ̱n, ku kɛn support ɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ, duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛn ci kɔn wä kɛ jɛ kɛ ɣöö kɛn kɔn guic ni ɣöö ciɛ thiecdan, thiec kä ɣöö ɛ nɛy tëk. Ɛnɔnɔ. Kɛ gua̱a̱th ɛ wä kɛ wä, ci nɛy tin kɔn tin cieŋ guɔ̱mɛ, bi survival yɛn bɛ gua̱a̱. Ci kɛn bi te rɛy rikä. Nyɛn ɛndan ɛn dɔ̱ŋ thiec kɔn. Cäŋ kɛn kɔn ɛ thiec. Dee guic ɛ ti ɣöö dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn dɔ̱diɛn dee a car, cäŋ kɛn wi̱i̱ te kɔn dɔ̱ŋ ku kɔn mar kɛ tɔ. Dee kɛn a car kä ɣöö i̱ wecdan a jek duɔ̱ɔ̱r ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ ɣöö ɛn mi jek ɛmɔ, ci mi kam ŋun i̱ ɛ kɔn, ti lun ɣöö la kuak kiɛn, ti kam kɛn i̱ ɛ kɔn. Kam kɛn i̱ kɔn ɣöö lat rɔ kä guɔ̱mɛ. Nɔnɔ. Bi nyiŋ kɔn, bi kɛn ɛ ben ni guänh kɔ̱kiɛn, ce̱tkɛ nyiŋkiɛn. Nɔnɔ. Bi kɛn ku la bä kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Gɔaa, täämɛ ni ca thok program kädan, ɛŋu di kam ji̱ wec ɛ la car ni kä ɛn thiec a thiec kumɛ, ci lat kumɛ, lat ji̱ wec kɛɛliw. Kɛ ji̱ wec rɔ̱diɛn diaal guic jɔɔr tëëkɛ mi la duŋ kumɛ, kɛ mi la duŋ ji̱ wec. Ɛŋu di kam ji̱ wec kɛ jɔak ni ɛ ciek? Ɛlɔ̱ŋ, mɛn dee thop, dee lar ɣöö, tëë lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ wec, kɛ mɛn ca nɛn kä kɛ. Kɛ kui̱ thuɔk waath, di te luac mi di lɔ̱ŋ di lar pa̱a̱t ni tin tuɔɔk kɔ̱kiɛn, tin ci te ruec. Nɔnɔ. Kɛ ɣöö kɛn kɛn a guic i̱ nɛmɛ ɛ duŋ pa̱a̱t kä min te ruec. Cäŋ ɛn tɛmɛ mɛ la̱t kɛ ŋa̱k nɔm nɛmɛ, ca mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ca jɛ nɛn kä kɛ. Nɔnɔ. Ala ri̱wkiɛn kukɛ mat kɛ jɛn idea mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Kɛ ɣöö mat kɛn, mat kärɔ̱ kɛ party mɛn dan dɔ̱ŋ kual ruac kuäär ni Doctor Abiy Ahmed. So dee lar ɣöö ɛn car mi ce̱tkɛ nɛmɛ a wä ni jɛn kɛ wä nhiam. Ɛn thiecdan, mi bi wecdan kɛɛliw bi jɛ gɛr, mɛ run kɛ wecdan a democratic country, party mi ci baŋ jek, a cɛ ruec jek. Run a jɛ ruec ɛmɛ, a jɛn wec ɛmɛ bɛ wä kanɔ, mɛ bɛ wä ruacɔ. Ɛnɔnɔ. Gɛr kɛ ni jɛ. Nɔnɔ mi ci kɛ car, riɛn ci kɛn kueŋ wanɔ. Ca car mi gɔaa guic mi dee kɛn kɔn naŋ nhiam kɛ jɛ i̱ muɔlkä. Ɛn mɛ ku kɔn lat kɛɛlɛ, kä banɛ jɛ jek run bɛ kɛ wä luäk. Kiɛ bɛ wecdan kɛɛliw bɛ jɛ wä luäk kɛ nyɔk. So ɛn ni cuɔ̱ŋ ɛn dan ɛn ca nyoth party ni diaal kɛn ji̱ Ethiopia diaal. Kɛ ɣöö cuŋ kɛn kɛɛl kɛ car ɛmɛ, ɣöö banɛ thok wath banɛ jek, a wänɛ jɛn kɛ wä nhiam. Cɛ gɔaa lo̱ŋ guiec kɛ ɣöö cia te kɛɛl kɛ program ɛn ci nɛ rialikä. Kɔn ɛ ŋi̱i̱c baŋ kɛ kui̱ thok wath kä bar in dɛɛr kɛ ɣöö ɛn thiec ɛn ca thiec, kam nhial kumɛ gɛr kɛ nɛmɛni, minister nhiam Doctor Abiy Ahmed kɛ ɣöö dee Ethiopia dee nyɔk loc kä bar in dɛɛr kɛ ɣöö dee tekɛ wath. Thiec mi go̱o̱r ni ɣöö kɔn ji̱ Ethiopia diaal ba dan mat kɛɛl kɛ ɣöö jɛn duɔɔp ban jɛ kul jek ɛ jɛ mɔ. Ci duŋ kumɛ kä mi ruecɛ kɛnɛ ɣöö i̱ ɛ duŋ kumɛ kä ci ji̱ wec ɛ thi̱n kiɛ ɛ duŋ pa̱a̱t kɛnɛ mɛni. Nɛmɛni ɛ thiec mi loni kɔn diaal ɛ mi la tëk kä kɔn kɛ ɣöö mi thil kɔn pi̱w ci kɔn dee tëk. Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th ɛn kua ti diaal ɛ nööŋ kɛ jɛ. Ɛ ram nööŋ jɛ program mɛni ɛn tɛth luaac bo̱th. Bia tekɛ mal.